Гьуьрметлу юлдашар, квез чӀаван хийирар хьуй. Ирид лагьай апрель вири дуьньядин сагъламвилин югъ хьуниз килигна, къенин зи суьгьбет гьа и кардиз талукьарнава. Заз и тенбекдикай, папӀрус чӀугуникай рахаз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа статистикада гьисабайла, эрекь хъвазвай, алкоголь гзаф ишлемишзавайбурулай и папӀрус чӀугвазвайбуруз гзаф начагъвилер ава, гьабур, гьа зиян папӀрусдин гзаф яз гьисабзава ичкидилайни даже. ГьакӀни квез виридаз чизва, папӀрус им агъу я. Амма яваш-яваш вичин кар аквадай агъу я. Гафунай гъуьлягъдин агъуди инсан гьасятда рекьизватӀа, папӀрусдик квай агъуди инсан яваш-яваш рекьизва. Идаз килигна, ам са бязибуру кваз кьазвач, 50 процент чӀугвазвайбур вахтсуз рекьизва. ЧӀугвазвайда вичин гъилералди вичин чан барбатӀзава. Са вичин чан ваъ, къвалав галайбурузни зиян ийизва. Цивилизация вилик финикди халкьдихъ артух мягькем сагъламвал амач. ПапӀрусди ам генани кӀаняй акъудзава. Килиг, сигаретди шумуд чкадиз зиян гузватӀа. Сифтени-сифте, гьелбетда, кузвайди жигерар я. ПапӀрусдин гумадик квай вири чиркин шейэр чи бронхайрал ва жигеррин къенепатал ацукьзава. Гьабуру сурфактант лугьудай шей чӀурзава ва ресничный эпителий, чи жигерар датӀана михьзавай, рекьизва. И кар себеб яз ХОБЛ, яни обструктивный бронхит тӀвар алай жигеррин залан начагъвал арадал къвезва. Кьвед лагьай чкадал онкологический уьзуьрар ала. ПапӀрус тахсир яз рак полости рта, гортани, бронхайрин ва гьакӀни жигеррин рак арадал къвезва. Са гьабурулай къейри, рак пищевода, рак желудка, рак кишечникани гьа папӀрус тахсир яз жезвайди. Идалай къецяй папӀрусдин гумади дамарризни гзаф зиян гузва. ПапӀрусдин гумадик агъзурдилайни артух хаталу химический элементар ква. Гьабуру дамаррин кьелечӀ къенепатан слой барбатӀзава, ахпа атеросклероз жез башламишзава. ГьакӀ хьайила и дамарра иви иердиз физвач, жезва бляшкаяр ва жуьреба-жуьре уьзуьрар арадал къвезва. Месела, рикӀин ишемическая болезнь, стенокардия, инфаркт, сердечная недостаточность, артериальная гипертония, кьилин энцефалопатия, склероз, инсульт, болезнь Альцгеймера, парестезия ва гьакӀни дуркӀунрин, печендин, руфунин дегишвилер. ЧӀугвазвай кас азарлу хьайила, адаз гьич са жуьредин дарманрикайни себеб жедач, дуьз папӀрус чӀугвазмай кьван гагьда. Ахтармишайла, чӀугвазвай касдин беден вахтундилай фад кьуьзуь жезва. Вичиз хабар авачиз адан вири органрин кӀвалах зайиф жезва. Им икӀ лагьай гаф туш хьи, чӀугвазвачирдаз са ихьтин уьзуьррикай садни жезвач лагьана. Жезвайди, гьелбетда. Но и папӀрус чӀугвазвайбурун гьа популяциядин къене гьисабайла, гьа ихьтин начагъвилерин кьадар цӀудралди, даже 20 сеферда гзаф артух я, чем атӀа чӀугваз тийизвай группада авай инсанриз килигайла. Гьелбетда, папӀрус чӀугваз вердиш хьанвайдаз ам кадриз гзаф четин аквазва. Вучиз лагьайтӀа никотиндихъ аслувал ийидай хесет ква. Гьавиляй чи больницада профилактический кӀвалах кьиле тухузва. Авазва кабинет профилактики ва духтур по профилактике. Гьа ихьтин чӀуру хесетрихъ галаз женг чӀугвадайвал. Нагагь квез и чӀугвадай хесет хкудиз кӀанзаватӀа, ну, четин аквазватӀа, ша чи патав, чна квез куьмек гуда. Алай вахтунда Европада папӀрус чӀугвазвайбурун кьадар къвердавай тӀимил жезва. Чи гьукуматда лагьайтӀа, са бязи серенжемар кьабулнаватӀани, тӀимил жезвач. Канададин столицада, Оттавада, куьчедал гьич са папӀрус чӀугвазвай инсанни аквадач, гьалтдач, вучиз лагьайтӀа ана еке штрафар алай авайди я папӀрус чӀугвазвайдаз. Гьавиляй считается самая чистая столица от сигаретного дыма. Генани за умудзава чи суьгьбетдикай менфят къачуна, сад-кьведа хьайитӀани папӀрус чӀугун кадарда. Чухсагъул квез яб гайидай.